Yumi nap stat ne sok testimoni, nambla nap kia, nap soro usili mukwe mombe long kame sok miulen merin, an mukwe mombe long taem kenge name nam sokrene Yapu long kame sok miulen. Long sok miulen ke merin, nam pwet soren ten meran kame Yapu. Wan pwet lan pwet sore taem songe Yapu mo makem. Ka name nap singan kame sok miulen mane. An taem kia, me taem songe dam kimbele monok long kame dom song wan te long kame 1974. Me taem songe grup song me mo kia jenem sat. An taem kia me taem songe long kame sok miulen nam le me impoten long kame sok miulen. Me ke long taem kia me taem kenge niu nam sokrone Yapu long kame sok miulen. Long kame sok miulen ke merin, bilike nam pwet long kame miulen ke merin. Nara ka nam di nam longan bubu. Sok miulen mundum dusili trine kame tan kapan. Nam nam ngun tringien tan kapan. Nam ngun tringnie nara kimbele kenge me sanga. Bien kenge duene kame tan kapan. Me tangone kame me rok. Mungune nara ka nam te kimbele suang me met. Suang me kabat. An wan me tangal kame taem kia, long taem kia me taem kenge Yapu me suru mane kame niu. An me sako ne kame sok miulen. Name nam mudi kame niu long kame sok miulen. An ukenge bilike nam mudi kame Yesu long kame sok miulen. Nam lese kame trimisio mumbo long kame sok miulen mundum mo sosonge. Nam le sok miulen kenge nat pwet long kame merin. Nara ka nap lese mon ka dringian dun ke nam nam gone ne. Ne me de te hamon long kame sok miulen dun te merin monok. Nam le sok miulen mundum sosonge kwene taem. Kwene taem nam du nam dusili suange kame Yesu mo long bini ka et dapdap gone. Bilike nam sokrene kame Yesu sok miulen mo indi kame longane mo wen mo indi kame melumlum wen. An sok miulen mo kimbele suang mo met an suang mo gebat. An sok miulen kame in miulen kame se Yapu. Mundu mi pisione mane kame inyu sili se Yapu kenge me met ka nap dusili. An long kame taem kia nam lese me taem so muten. An mungone kame inyu nam nam step long kame sok miulen. Nam wan nam lare kame inyu long kame sok miulen nam wan nam usi ne kame dolo Yapu. Nam lese Yapu mungone kame sok sili nam wan nam usi de te hamon ne ot minye davili minye. Lo soron bilike nam wan nam usi mnok nam kweli me nam le Yapu mo sui sok sili. Nam gone jehen mo sio merin nge nat pwet long kame miulen nge te merin. Nara ka nam gone jehen so mumbuye. Nam lese kame taem kia nam nam gone jehen mo sio mumbo long kame jos me Yapu long kame sa sanji vili an long kame vili sen. Nam le Yapu mo sio sok sili me nam gone jehen mo sio nge me am mumbo ten mon mo so save taem ke merin. An Yapu mo sio sok sili wan nam lese mungone niu. Wan nam indi kame step so te minye mon ka na usi. An nam ina isan epe so. An nam gone kame san jehen. So kia nge me sok soroen ke mwetmwet nam le me ka nap soro usili. Mo ke mombe long kame sok miulen merin. Wan me tangale taem ke nam ili sokro ne Yapu long kame sok miulen. An mo ke mombe long kame sok miulen lo lakele. Mo do makele nam nam kumbele ka nap kia be met kenge lo lakele long kame sok miulen nam longan mo ke. Nam pwet long kame miulen so te minye mon lo step so te minye mon. Long kame ka nap gone jehen ke me an lam wi mon so save jehen mo sio nam nam gone dom kame nok. So nam not ngare ke Yesu sokoma. Ni gone mundu mo indi kame inyu. Long kame miulen ke nam nam solen miulen ke mo ya melumlum. Nom indi kame inyu wan nam tangale kame dumakele. Nam lese ke ot mo jang mon kandan wan kandan sokro ne kame gungonen. Yesu Kristo sokoma kame sad Yapu ne petenen ne sokoma. Kanda wan sa ne kame inye. Kame landa sokro ne kame merem lumwen lo kame sad miulen. Kame landa sokro ne miulen vivie. Aniem kame laka mongo ne kame it. Dam me dai wen tin kingan dap lu wiu. Ni kame wilin te tan ke ban kele. So Yesu sokoma. Ni me sli ne trik wen ni me kia ke ni me sli me petenen. Wen ten kam bewan san ni keme ni. Sekane me pe ambwe ni keme sa kulen. An kia kon me sok daka ke mwetmwet nam na naf suru sili. Mukia mo bilin keme sok miulen. Nan me kanap kia mon mane keme et. Si e traka bwendi keme Yesu long keme san miulen. Muene kam tubwele se bwendi keme Yesu. Saka dop nut nut ne keme san do kimbilen. Kinye domdom van long keme san do skul nye. Me peten tenen san do kimbilen mugu. Bat kinye yam van bonok. Bat kas saka do me san keme Yesu san do kimbilen dom tang sisili. Kan do mi san keme Yesu. Yesu mu kim la mungon keme ando kimbilen ke do mindi. Ma be me ambu luwe wiyo. Long keme sat wele o de wiyo ne keme tan ke ban. So sok daka mo noko kia mwet mwet gon. Nang me kan abdingi. Kan dop indi kimbele ke ya abu sokoma. Me sli na trike wene la wele keme tan ke ban. An sli min jam mon ka dan du sili. Yesu sokoma. An de van san keme ini. Nga undi keme sa kulen. Kia ngon me keme soka testimoni ke nang me kanapi. Imbilen Mresli, nam ne kanap kia man i keme siang, dumu long tone keme rekoding kele. Nam ne kanap kia man i keme niak, a niak na so kop tu kop long tone. Kop kimbele kenge Yesu sokoma, me sli. Ka sa ko undi keme sa kulen, sa kop le sli ne me lumlum wen keme sa miulen. Nam de me trike muwe ka niak. Kome kople, kome pani se Yesu sokoma. Pen keme nie, imo me iapo ne trik wen, me iapo ne keme sat miulen. Domakele trik ne te keme tan kepan. Ni domdom gowene. Me trik nie dom gowene ngon, me kan dom yusum lawen keme tan kepan. Pe, bilika tan kepan kele bonok. Trik nie ma bonok man keme tan kepan. So domakele long keme sat miulen lawen keme tan kepan. Me peten tenen, dam gon trik keme tan kepan, me te kam bukon keme sat miulen. Pe domas kimbele ke trik nie ngan dom gowene. Domakele long keme sando vili nie. Me ten kam bukon keme ando gon. Long keme sando miulen. Mwet mwet lawen keme tan kepan. Me domas nut nut ne suang ma bututa. Nge muwe mon mo so save trik nie dom dulen lo lakele. Me peten tenen ke trik dom gowene domakele. Dom longan muwe bien, dom sokren longan muwe, me kam kone keme sando miulen, pe sakan dop ling keme sando nore nie bumboten. Usili keme trik nie, bien ke trik nie. Sakan i singan keme miulen so nuwe man keme ando. Bili kan dop ling keme wilin tan kepan. Pe trik nge nam lum bili kan apie, ke nge nie me muwe mom ne sai trik nie, me keme lam singan keme miulen ke muwe. Tone kan sando miulen lamlin keme tan kepan. Me iapo sokoma, Yesu sokoma, kan do misan keme ini. Bimbilen Resili, tubwele sen domakele, kan dom te usili keme Yesu sokoma. Tubwele sen long keme sando miulen ie, long keme sando jehen keme dom dune. Jehen sosok nie dom gowene. Domas kimbele, tubwele dop kimbele ke trik nie me te kam kone keme sando miulen go lamlin keme tan kepan. Pe dop tubwele se kan dop te ngon van san keme Yesu. Bingke Yesu ingi sokoma. Ingi kam kone keme ando, lamlin keme tan kepan. Bingke ingi sokoma. Mu kia keme ando. Mu tusum keme ando merin monok. Am duto domdom, domdom saot lamlin keme tan kepan. So, iapo mu pang bingare keme ando monok. Sanga ane keme tan kepan mu dum yusum keme ando. Bet sakan don lusum keme sando nurnurin. Be dop nut ngare ke nie me sidi mo pwe. Dop kweli me san keme ini. Nie mo nik nak pwe den lakale. Ambo lusungo keme ando. Mo indi dulin keme ando. Mo mane ke mu dulin keme prodigal son. Me san keme ini. Ambo singan keme in miulen bibie. Singan keme miulen kenge sakan, no no wan bun so man keme. Niak ka ko kweli me san keme ni, ko undi ni, miulen keme sa miulen. Ani ma bakaidem keme nia, mutum bui, bui indi keme nia. Busi man keme nia, ne keme san sili ne me lumen, san sili ne petenen. An san sili kenge ma bui indi keme nia, wan ko tangale keme. Wele keme ne kena kene, mu pwet. Wo kia ngomon, an me kana pia. Buya mane, bebe me mane keme et. O nia ke ako blung ton keme kaset kele ko bula ako blung ton ne, ako kimbele. Indi, suang lam, lam kia long keme kaset, long keme sa miulen. An nut wusili, pingka bukon keme sa miulen. Lam long keme tan kapan. Pingka sa kon dusum keme sa miulen, lam long keme tan kapan. Sipa. Jisas, talem olsem wanem we mi bin faenem Jisas long laef blong mi. Taem mi stap smol, mi bin stap wetem granpupu blong mi. Hem i bin tekemaot mi, mi bin stap wetem hem. So taem mi stap, evritaem, taem mi smol gel, evritaem mi stap, mifala i bin go long Sande skul, mi bin stap go long Sande skul. Mi lanem fulap samting long Sande skul, mifala i bin stap go olbaot long ol grup tu. Mifala i singsing evritaem, evri aftenun mifala i go long wan haos blong mifala i singsing mo prea. Gogo taem mi kam bigwan lelebet, mi bin joenem olgeta yut. Mi stap go wetem olgeta yut, mifala i goaot mekem singsing, kwaea o prea long olgeta haos. So mi bin faenem se hem i gud. Mo mi, tetaem we mi bin stap joenem olgeta yut, mi trastem se God hem i stap wetem mi. So afta taem mi joenem yut, mi bin tekem Jisas long laef blong mi. Mi bin mekem sam samting, mi bin tekpat long olgeta samting long jos. Mi joenem olgeta wok blong jos we mifala i stap mekem, olgeta yut oli stap mekem. Mi bin tekpat long samfala wok. Afta mi luk se taem mi mekem olgeta samting ya, mi luk se God hem i stap ansarem olgeta prea blong mi evritaem, o olgeta nid blong mi, taem mi askem hem i ansarem. Gogo wan dei mi bin goaot long skul. Taem mi stap long skul long Bavatu, mi bin gat wan taem we tija blong mifala hem i bin talemaot se mifala i godaon long Vila blong tekem sam kago blong stoa. So mi bin redi blong goaot long trak. Mi bin gat wan tingting hem i kamaot long mi blong mi go prea. Bifo mi go insaed long trak, mi bin goaot long trak, mi go prea. Taem mi prea finis, mi kambak long trak, mifala i jes kam long trak, mifala i kam blong kam long Vila. Taem mifala i kam, mifala i tekem ol kago finis, mifala i gobak long trak blong gobak long skul. So taem mifala i stap long big rod, trak blong mifala hem i bin aksiden. So i gat trak blong mifala hem i bin bang, so trak hem i fo wil antap. Be mi no bin gat kil, mo mi no save se mi jam, be trak hem i hae. Mi no bin gat wan kil long bodi blong mi. Kwiktaem nomo mi tingbaot se, mi tingbaot prea we mi bin mekem taem bifo mifala i livim skul i kam long taon, long Vila. So mi save, kwiktaem nomo mi save se God hem i bin holemtaet mi, mo hem i bin sevem laef blong mi. Hem i bin ansarem prea blong mi. So mi save se God hem i gat paoa. Mo evritaem hem i lukluk long rod blong yumi, wanem samting we bae hem i hapen, hem i lukim wanem we bae hem i hapen. So mi save se tetaem ya hem i bin ansarem krae blong mi, mo hem i bin sevem laef blong mi tu. So mi jes askem that yumi evriwan, that yumi wantem sef mo yumi faenem God, yumi mas lukaotem hem weples hem i stap blong yumi faenem hem. Blong hem nomo, tru long hem bae yumi save go long heven. So sapos yumi wantem, yumi wanwan we i stap lesen naoia, yu wantem go long heven, yumi mas mekem evri we blong yumi, blong yumi faenem hem, blong yumi save go long heven.